Аро хо. Ям ҷа мис нист-а, хай. Я си чай юд. Шаурма, шаурма. بسم الله الرحمن الرحيم. Насвор нист йичи ҷа-ё? Ту ҷа мис нист? Насвор нист. Нист ту ҷа? Здрасте. Здрасте. Здрасте, здрасте. Нос есть, нос? С лавашом или без? А? С лавашом или без? Рола. А мак, тут помери-ё? А, тут мис помери-ё? Аро, помери-ё, ма. Тут цан то. Аро, нас померийум на вет, насвор на рет хо. Дикудард хикарум, на башам, ми вурус зив фамум на, насвор юдард хо склабо меда. Аро, тотум. Нист насвор-о? На, йи насвор юданд пар на ден, юданд маш шаурма пардадам. Шаурма чиз? Гухт қати. Ха. Гухт қати. А, бале, бале. Каз ди маш савдо-я. Аха. Тут мумкин ғал ди навиҷ-а, ду насвор кая, ера, тут дига маги, тут фука навиҷис. Да див турд тебум-о? Йи тиж довар ди чиз-о. Тиж довар ди. Аро на, ик дисга ди да теби. А, будем тихо, ца теби. Аро, то же. Аро, хо ку теб, теб. Тебум, дига ҷура-ё. Зал шукур. Тар Помер царанг? Тар Помер ғал ик бета, барф ат борун, жов мол бевох ред хо зимистун. Фука соз-а, тар амон, най? Фука соз. Вурҷ-мурҷ аси царанг? Ера, вурҷ ас танген лапди. Ера там, ера хоба чо тая татару. Дига шамак. Яма. Ах, ҷон. Царанг меню? Шаурма. Якум. Тар му не ғох. Ас мам куна хидорҷ турд тебум-о? А ҷон, най, вузум байла ас хидорҷ зис туз вох хидор. Аро, ё хидорҷ най, «Старый мельник» пиво. Най, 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 освет. Чизард? А, най, кам башанд. А пуц, ар ди гухт ача нист? А мак, тут ас ми навиҷи пи гуя. Навиҷум-а. Тут якум бор ди винт-о? Аха. Дига соз-о, най? Дига тинҷ, башанд. Хо, беғамат, хо, беғамат. Вот шума йига турд тебум-о? Я, ма пуцик, ям хох ца ям, чиз, ям хум а ям, пехчин а ям? Му қич-мич га. А мак, средне, средне. На пехчин, на хум. Беғам ха. Ирик ди тейдайде. Ям дунд лап хох царанг, масалан, мо ям пуст а ям чи. Ту ха, хотор дар чиз ди вуд. А пуц, ям мис икет хикана померен ца та. Тарам во толсте ми вена тар ёр картун хо, най? Ама грозда лехтар ёдес толс ми мардум аскал, маш дай ди ди те ар картун ди тебам-а. Тада денем на фамта. Най. Ку йига ха хо. Иди да, мак ҷон, шаурма, шаурма, шаурма. Бамаза, бамаза, бамаза. Тотмо шаурма, гозом жимшта. Тотмо шаурма, гозом жимшта. Хохча гухнарма, гозом жимшта. Хохча гухнарма, гозом жимшта. Шаурма, гозом жимшта. Хохча гухнарма, гозом жимшта. Эй, шаурмистен, бехте капуст, а то эй, шаурма. Бевде капуст артоен, ед-фокад бына, озым зӥвста, ед-фокад бына, озым зӥвста. Тотмоша орман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста. Э, ар вахтаяд теп-тосили сарлаваз, ар вахтаяд теп-тосили сарлаваз, ед-фокад бына, озым зӥвста. Арандас муза, озым зӥвста. Тотмоша орман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста. Э, тартатанар мардуммодон гуле зод, тартатанар мардуммодон гуле зод, тоджад ям талпа, озым зӥвста, тоджад ям талпа, озым зӥвста. Тотмоша орман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста. Э, хита то килен тхо векичке хварам, хита то килен тхо векичке хварам, аран сам буза, озым зӥвста, аран сам буза, озым зӥвста. Тотмоша орман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста. Бекъадред чуто чахат ам хераш, бекъадред чуто чахат ам хераш, тотхал терахта, озым зӥвста. Э, тотхал терахта, озым зӥвста, тотмоша орман, озым зӥвста. Хавша дух нарман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста, хавша дух нарман, озым зӥвста. Алло. Беҳтарин.